Uniform Civil Code jongsi kekroi lote, la non kedobom a-Autonomous Council ta avedetpo. Lapen Autonomous State ta avedetpo, hang longlelo. Athema Autonomous Council, Sixth Schedule, lapen Autonomous State kipiji ta, Sixth Schedule ateng pensi klemji. Sixth Schedule pulote lake Schedule Tribe atum aphan pulo. Non hala BJP atum ke lake RSS atum kipu alam si kekroi. RSS atum ke Bhagavad Gita pensi keklem, lapen ke Manusmriti pensi keklem. Manusmriti pen Bhagavad Gita along kipu ke, pirthe ke monit akhei ave, a-class si dochot pusi kipu, a-sreni si dochot pulo. A-sreni ke athaksi ke Bamun atumlo, adunthu abang ke Khotriyo atumlo, number 3 atum abang Boisyo atumlo, lapen number 4 atum abang ke Shudra atumlo. Hadak Bhagavad Gita along ta monit akhei do pupe, a-class do pusi kipu, a-class chot ana. Lata Varna system pulo lake. La Varna system chekroidun vek nangpo labang ai Uniform Civil Code pulo tangte. Uniform pulote ejatvet nangji pulo kadi. Anke la ejatvet kachekroi atum ke Brahmin, Khotriyo atum si ke-ongneilo, ajakong ta kethenei lo. Halatum ateng si klemdun nangpo kadi. Halaso ateng pen klemdunlo pulo tangte monit akhei, a-tribe pu abang ke avedetpo. A-tribe avedetlote Schedule Tribe pu ta avelo. Schedule Tribe pu avedetlote Sixth Schedule pu ta avelo. Sixth Schedule pu avedetlote lake Autonomous State ta avedetpo, hang longlelo. Non hejong la Tuliram Ronghang a-peace. Nivang se chesiklo, la mei kedo awareness akam keklem an ke kachesik saiselo. Netum ke, nelitum poisa ave, monit atum aphan kachini pensi vote nangpipidun nangji pu. Kachini pen. Poisa pichom pen abang kali. Poisa pichom pen abang si kekle vote kipiji pulote BJP, Congress atum poisa pi-un-e pu halabang ke. Anke halatum ateng si klemdunji pulote Autonomous State ta longlelo. Kelongji lang kalilo. Non la Sixth Schedule pen anta longri kep ke bang aphan pivek nangpo lathu ke. Che lapen longle anta bang company amen pen, compensation amen pen ilitum alongle ta nangkenam ponlap, nangkethi ponlapji aphan si keklemlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.